Jisu Khrista u kelakelieu za nu, kenei se kikru pete kelhou lashüyawe. Kepenuopfü uko kela ze la vor, uko bu thekhrü kesa hau ha rei ngu laliete. Puo kedietho, puo kemiatho, ko rükra di uko Kepenuopfü thezie tuowe. Kepenuopfü nie rüguo ze vor, teisozha hau ha thekhrü hau tsokeshü kemhie. Puo bu, puo kekhrie süu pie nie ya. Puo bu kemetiu pie nie rüguo di. Thekhrü hau nu, teisozha tuo ba do, mu thekhrüko mhodzütsa. Puo bu uko ya, se la vo shükelie chülie thienyü. Uko keze, kecha chülietuowe. U nou pie n gei kebamia noe u bu, thezie nu nenu baya, ue n peleya tsü la. Kechachie Jihova pele tuolie, Niepuu Jihova kechachie, ciekriu zo tsü la. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu Jihova. Teisozha kemesa hau pie hieko tsüshü di, hieko bu keze, hie chü hie ba nunu, n rüshü laliekevi puotei hau ngukelie la. Kethezie thetshe theruo pie, n tsüyawe. No hieko khrie ngumezhie. Hieko ya, hieko rüguo se vorkeshüko rükra di Niepuu hieko n za tsheya. N la nu zowe. Tsiedo Niepuu Jihova, n rüshütuo. Kehoupuo shierei Niepuu dodzü chülie di, n rüshükezhü tei hau nu n kemesa ruopfüu bu, hieko donu ba di, hieko chathashü, hieko rüchüshükelie chüliecie. N pezie we no rüdi rüliya kemo, Kepenuopfü kecü la. N bu hieko kelalieketuo la dzüthor ta mo. N nie rüvü di hieko pfhe si mo bata mo. N die nu pukeshü kemhie, no thie rei hieko ya se hieko rüguo se ba zo. Hieko kecha rünyü ba zo. Süla n pezie we. Süla Niepuu hieko thie shierei puotei hako ha le di, hieko zie dzü ba shierei, no mha pete sekeba Kepenuopfü we. Hieko süu sü phrala pie n rüshüya. Mu hieko süu nunu, thenu kerüli, ngu lakelie chülieya we. Süla Niepuu, no n bu kemetiu pie, hieko memhi pieliecie. No n süu pie Niepuu Jihova n süu khrükhro nu, hieko bu, thenu kerüli, nguliecie. Hieko tsiedo n die nu phrükeshü kemhie, hieko bu, n khremerüliecie. Mu n khremerükeliemia, sümia no kelashüyakecü. No sümia khruohishüyakecü. No n die nu pukeshü hako hieko bu, tsiedo se, hieko vie chü di, n rüshüliecie Niepuu Jihova. Hieko n rüshütuo di, n rüshüya we tsiedo. Hieko nu, hieko kelekemedoko Niepuu tesü pie, n kitsa shüshücie. Thenu khrüre di no Niepuu Jihova, n rüshülie si motuo liro, no tsiedo hieko nu chü kerünuo shü di hieko bu, hieko nu chü kerünuo pie n tsü di n rüshüliecie. Niepuu, thenu kemezhie di, thepie u pie mesi di, n rüshülie re ba liro, no rüdirülie kemo Kepenuopfü. No hie pie lhoushüyakecü Kepenuopfü. Hieko bu n ki vorlie nu di no hieko kieketha. Hieko bu süu sü si di thenu chü kerünuo pie n tsüliecie Niepuu Jihova. Thachü mezhie di Niepuu, n za rei phralie re. Morei Niepuu n ki chaketuo kekuo dzü di, thachü mezhiekecü mia ba mo kishi. Niepuu no sümia nu do, nu leko. U keleu nu Niepuu Jihova, n khremerükeba, no süko sü si ba we süla thachü mezhie kebako rei chü pekuoshücie. Kechü kenyü tupfü di kemezhie keba mia shierei Niepuu Jihova u chü ba nunu, n rüshütuo di, n rüshüzhie tsiedo. Niepuu no hieko rüshü. Tse tsakecü rüshülie vi. Theviekecü rüshülie vi. Derei Niepuu Jihova no shikecü rüsuo menguya we. Rüsuo shikecü Niepuu n mhodzü, mharhie kethengu rüsuo chülie we, süba Niepuu. Hieko vi zü la ciedo, vor n rüsuo zü mo we. Derei hieko kesuo, hieko tse tsakecü, hieko kere, hieko pieko, süko pete se vor di Niepuu n rüsuo bau nu khashü di se n rüsuoya. Hieko rüsuo bu n mhodzü, mharhie kethengu rüsuo bu chülie, lieliekeshü rüsuo bu chüliecie. Hieko haidi Niepuu, nunyü lu hau se di n ki rükhrokecü, ketse tsali nu shierei n rüsuokecü, n die rünyü voketuo peteko nu, Niepuu no ciedo, mhaca puo nu, morei mhaca puo nu, hieko rüchüshücie. Phichü nhicu pete pie n peleshüya, n ruopfü bu Niepuu ciedo hieko lhü lashü, hieko nu pu lashü, Niepuu, hieko chü kethepfu lashü di, puotei haikecü nu, Niepuu hieko bu kimhie di lhoukeshü, no hieko pele ba shi, hieko merü ba shi, hieko bu ciedo, Niepuu shikecü cha va ngu lalie di, Niepuu n la lhou lakelie chüliecie. Hieko kethezie, thetse therhu pete pie n tsüshü, hieko rüsuo bu n mhodzü liekeshü chülie nu di, Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashüte we. Amen. Jihova a kepfheu wa tsopfhü lho. A bu nha kepejo nu zhüya. Puo a ruopfü chü perei shüya puo za la. A chathaya. N kevi mu, mu kemezhie, a rheicie a ze votuo, mu a kechachie, n kinu lhou di. N za tsetuo tatuo. Noa ngumvüko mhi nu kinu. Mizhü puo kese a mo tsüshü. Thedzeko pro, theva kemerie kecü a ki vorei, n peletuo. N kevi mu, mu kemezhie, a rheicie a ze votuo, mu a kechachie, n kinu lhou di. N za tsetuo tatuo. Mu a kesie khrüku nu a rübei ta shierei, a ma kesuo prei lo. Mu a kesie khrüku nu a rübei ta shierei, nu a ze tuotuo. Mu a kesie khrüku nu a rübei ta shierei, a ma kesuo prei lo. Mu a kesie khrüku nu a rübei ta shierei, nu a ze tuotuo. N kevi mu, mu kemezhie, a rheicie a ze votuo, mu a kechachie, n kinu lhou di. Tsiedo ketho die phrüshüketuo liro, Isaia thuthe 40 khusokhu 21 nunu 31 ketso phrüshütuo. No si mo me, no rünyülie mo me, therie nu nie ki pu mo me, kijü chülie tse nunu nie lelie mo me. Puoe kijü kemetu mho bayakezhau, mu puo mhingu ki we sünu kelhoukoe kuso mhie zo, puo pfhe puo tuoi teiko kelashüya, mu baketuo la pfheki puo tuoi uko pethushüya. Kedinuoko pie kemethuo chükewau, mu kijü kekhayakecüko pie kemethuo chükewau, uko lishü, uko seshü, mu metha uko mia kre kijü cu, mu metha puoe uko mheshü di, uko bu rüvita, sidi rügu puo tuoi khriephi bu uko pheseta. Siro nieko a pie supuo ze kemedzüta, morei ae supuo ze ketuotuo ga, kemesau-e siya. Nieko mhi pie kerükrie gei mehoshü phi, supuo hako chüshü ga, uko krodiko phrü di ze parkecüu, uko za se uko pete kiekecüu, kekreilamonyü puo kekuo za, za kekuo meti, puo rei tso kemo jü. Kidi noe sie, hi Jakob mu hi Israel, Jihova kinu a chau kevieliete, mu Ukepenuopfü a mezhüu leya mo, ikecü pu ga? No si mo me, no rünyü mo me, Jihovae kechachie keba Ukepenuopfü, kijü kelako rei chükeshüu, puoe mezhie morei puo nyietaya mo, puo nu le pfhü ketso keliepfü mo. Puoe kekuo khapie mezhie ketako tsüya, mu kuo kemoko chü pekuoshüya. Khriesarü ki zorei mezhie mu u nyietatuo, mu medzü ba rei lho di tecutatuo. Derei Jihova khre merü kebako we, u kekuo chü kesalietuo, ukoe tsü tuoi u süpfü thusietuo, uko tatuo mu u nyietalie lho, uko chatuotuo mu mezhie talie lho. Tsüketso Niepuu bu japie puo die tsüko mhoshülie thenyü, uko cie keze mha kengu mu kecha tei selietatuo. Teiso vi we, Khrista za nu kepelemia pete kelhou lashüya. Tsiedo keze di Niepuu kerüsuo tei hau nu, uko Niepuu die nunu kepukecü tei hau nu Niepuu bu uko khruohishü japie peteko tsüshükelieu chülie thenyü. Sede nu tsiedo ketsokeshü puo khapie uko pete tsüshünyü. Uko puotei u chiekecü tei hau nu, puotei kere puo nu lhou bakecü tei hau nu, uko Ukepenuopfü kezha süsü ngulie ba me? Puotei haikecü nu Ukepenuopfü kezha süsü ngulie ba me? Can we see the greatness of God in the midst of the crisis we are going through? Israelmiako kemezhie mu mha kere dzü mu se vorkelie teiki, uko Ukepenuopfü rükra moketa, mu Ukepenuopfü uko la kikecü puo chüshü shi, uko sürei lelie moketa tei puo ze kese. Thedzeu nu mehoshü liro, Israelmiakoe puotei kecha, mia diemia chü di mia lho di nu kedi keko bu uko kekha se vor, Assyriamia, Babilonmia mu Persiamia bu uko mho di vorkecü süsü chü. Süla uko kelhou dzeu nu mehoshü liro ukoe nu keka puo sie keka ze kesekecü süsü chü. Uko kelhou nu, uko rünau nu siro uko se ketherhutho chükeba kemesa rüsuokiu rei pekakewa uko kelhou nu süsü ngu. Mu süla puotei kere haikecü teiu nu ukoe nu ketso di sie, Ukepenuopfü kekuotho Kepenuopfü mo me? U puo nuoko ze di dietsi diekho kelieu kirapuo vote ga? Cürie tuokecü tei hau nu kikemhie di thalietuo ga? Kemezhiekecü tei haikecü siu kemerü huo nyi me, uko ketsokecü kekra tupfütuokecü ngulie. Uko kemezhiekecü mia diemia chü di tuokecü tei hau nu, Israelmiakoe Ukepenuopfü kezha süsü ngulie mo, mu puo mhatho kezha süko sü letsolie moketa süsü chü. Israelmiako kelhou mhie di nu shie, uko thepetei hau nu mia kekra rei u nyieketa, mu lho baketa sikecü rei ze kese ba. Thenhie the chüyakezhamiakoe u lhitho süko sü chülie mo, mu kishükinyi thau tha chüzhükecü ngulie. Kehouko khakewa tei hau nu keze kekrothokecü koinonia hauha rei bie ketha chü bakecü süsü ngulie. Mialiu bu lerei kitiekinu nu khase baketa tei hau nu kepechü kepekrokecü süsü rei bie ketha chü ba. Mharhüko, mha kezha lekeshüko puorei chükhrielie moketa, mu teisonhie themia thenie siezhükecü, sikecü tei puo nu lhou ba. Mia kekra rei hakoha lekeshü ki, michiekecü mu u nyiekecü süko sü geinu react chü ba. Kijüu krütamiakoe nu themia mhasi se di, mha kerie hakoha chü pevilietuo di, uko mharhü sekecü tei puo nu, sikecü tei puo nu ba. Teisonhie uko mia puo puo kecü rei uthuo u ketso di shie, sodu dze lekeshü ki, puotei kevi huo la vortuo mo mo shikecü le. Ukelhou hauha se di lhou la phiketuo nu kikemhie di lhou la votuo ga ikecü ketsokecü rei ba. Puotei vi la lieliro idi kepukethau kichie puo pfhetuo ga ikecü süsü rei ketsokecü uko süsü chü ba. Puotei haikecü teiu nu uko Ukepenuopfü kezha süsü ngulie ba mo mo ga? Puotei haikecü nu uko Ukepenuopfü zha thorkecü süsü lelieya mo mo ga? Ketholeshü hamhie di pushü, Ukepenuopfü sietsenu ketuou zo, mu puoe nu mha pete kekha se kebau zokecü ngulie. Ukoe nu Ukepenuopfü thuo chükeshü kijüu nu lhou ba. Ukepenuopfü thuo se keba kijü hau nu ukoe lhou ba zokecü, uko süsü rei le kesa lashü morosuo nhie. Tsiedo keze di Isaia leshü hau nunu Niepuu die mehoshünyü. Isaia leshü hau liro la kenie nunu ngulie ba, chapter 1 nunu 39 mu hau nu liro, Ukepenuopfü Israelmiako nie ketsükeshü süsü ngulie. Chapter 40 nunu vo di sere soru nu liro, Ukepenuopfü kitamia chü di nu u chamia zhietuoketa, u nou tha chütuoketa, Judamiako nu thupelokeshü die süsü ngulie. Mu süla chapter 40 nu par liro, mhapuo pu kesa la keba uko süsü ngulietuo. Mhapuo pu kesa la bakecü. Mu die hauha khapie u nou tha chütuoketa Israelmiako tsüshü. Mu Israelmiako la liro dieliekevi hauha rünyü se morosuo bi keba, se morosuo bikecü tei puo nu dielie hauha pie uko ki vor, thenu thupelokecü mu shüphrashüketuo dze süsü ngulie. Uko text nu tsiedo keze di khuso 21 nunu kedi 31 nu keze mehoshütuo. Isaia chapter 40 verse 21 nunu kedi 31 nu. Isaia nu verse 21 nu ketsokecü die pie sedekeshü süsü ngulie. No si mo me, no rünyülie mo me, therie nu nie ki pu mo me, kijüu chülie tse nunu nie lelie mo me, ketsokecü die hauha khapie Israelmiako tsüshü. Israelmiakoe si kemo puorei mo, derei uko ketsokecü hauha khapie uko tsü di shie. Ukepenuopfü tei mu kijü chüshükecü. Ukepenuopfü Abraham kelie di, puo ze dietsi diekho chükelieu. Ukepenuopfü Mosa se di nu puo se, puo themiako ze parkeshüu. Ukepenuopfü puo themiako petha di rahia nu uko bu teicie 40 rühoutuoketa dze. Morei kikemhie di uko bu pupie kezhü kijü pralie shikecü Israelmiakoe thedze hakoha si phrekecü süsü ngulie. Ukoe süko sü pete si ba, derei siedzekesiu Isaia nu uko remind chü lashü morosuokecü tei puo vorketa la ketsokecü hakoha khashükecü ngulie. Kiüdi hakoha se di Israelmiako ketsoshü ga? Ukepenuopfü nu kekuotho Kepenuopfü, mu puoe nu puo sede nu vo puo thela ketso puoe diethokecü Israelmiako bu rükra lashüketuo la ketsokeshü hakoha khapie uko tsükeshü süsü ngulie. Khuso 22 nu, puo kijü kemetu mho gei bayakecü, puo mhi ki we sünu kelhoukoe kuso mhie zo isi. Khuso 22 nu Ukepenuopfü so puo shikecü süsü pu lashü. Mu hauha lekeshü ki, uko Ukepenuopfü so puo di lelieya ga? Ukepenuopfü kikemhie kecü Kepenuopfü puo kecü uko rükralieya ga? Puo kijü kemetu mho gei bayakecü, puo mhi ki we sünu kelhoukoe kuso mhie zo isi. Uko hanu ngukelie, Ukepenuopfü mha pete kekha se bakecü Kepenuopfü, puo kijü nu nuolhou pete puo mhi ki ba zokecü, uko süsü lelie vi. Mu süla hauha leshü liro, thie uko u chie keba tei puo nu lhoukeba hau nu rei, Ukepenuopfü uko ngu phre ba zo, mu hauha thenu thupelo sekecü die puo kecü ngulie. Khuso 23 mu 24 nu, Ukepenuopfü, kediko pete mho kediu, mu puoe kekuotho kecü, Isaia siedzekesiue pu peto lakeshü, uko süsü ngulietuo, khuso 23. Kedinuoko mu kijü kekhayakecüko pie kemethuo chüwaya isi di süsü pushü. Mu süla Ukepenuopfü kijü nu kediko, kijü nu mha kekha se tuoyakezha krütamiako rei, süko sü pie kemethuo chüwayakecü. Puotsai nu Ukepenuopfü puotho kedimia pie sieshüya, krütamia bu kekuothau nu sielieya, derei puoe kekuo süsü rei chülawayakecü uko süsü ngulie, puoe khashüya mu puotho chüsetayakecü Kepenuopfü. Mu süla kedipuorei, morei kekuo puorei se di, Ukepenuopfü kedi süsü ze kemejükeliepfü mo, Ukepenuopfü kedie kechachie bayakezha Kepenuopfü. Uko Kepenuopfü, kijü nu seyieko ki zhakuo, puoe nu kijü nu krütamiako ki zhakuo, kijü nu rhoko ki zhakuo kecü süsü ngulie. Isaia-e nu, hau nu se parshü nyükecü liro, u bu Ukepenuopfü supuo shikecü süsü le kemezhü lalieketuo la puo die hauha khakeshü ngulie. We Ukepenuopfü zha thorkecü mu Ukepenuopfü kezha süsü lelie liro, kijü nu kelhou nu mha pete rei puothuo puotha puo nu la vor phrelie zotuo. We Ukepenuopfü ngu pezha mu Ukepenuopfü le pezhalie liro, kijü nu kelhou hau nu mha pete puothuo puotha puo nu la vor phrelie zotuo kecü uko süsü ngulie. Khuso 25 nu, khuso 25 nu mehoshü liro, Ukepenuopfü zho kenie, puo character kenie hau nunu, metsümecie di se parkeshü süsü ngulie, khuso 25 nu. A pie supuo ze kemejüta, ae supuo ze ketou tuo ga, Kemesau isiya. Khuso 25 nu, uko mhaca kenie ngulie, Ukepenuopfü mhapuorei se di puo ze kemejükeliepfü mokecü, God is incomparable isi, mu kenieu liro, Ukepenuopfü Kemesau, God is the Holy One. Süla hanie nu mehoshü liro, Ukepenuopfü zho hanie ha ngulie, mia puorei puo kemhiekecü puorei tuo mo. Israelmiakoe kemezhie chase tuoketa tei hau nu, uko ketsokecüko tuopfü di shie. Ukepenuopfü ba zo liro, kiüdi puo mhapuorei, uko mia diemia chü di tuokecü tei hau nu puo kiüdi mhapuorei chüshü mo ga, isi di ketso ba. Seyie kekreiko kepenuopfüko, seyie kekreiko rhoko meho di shie, uko bu nunu, uko Israelmiako penyüwaketa la, ukoe nu lelie mo di shie, mia rhoko kethota mo nhie, kokelie khapie mia chü di, mia bu khrukhrie chükhrielie kecü nu tha, uko we mia diemia chüte isi di shie, Ukepenuopfü ba zo mo mo shikecü süsü se kemejükecü ngulie. Ukepenuopfüe uko kedie süsü kela di nu, a pie supuo ze kemejülieta, a se supuo ze ketou di pulie vi ga isi di ketsokecü süsü ngulie. Ukepenuopfü mhapuorei se di puo ze kemejükeliepfü mo, the incomparable God, Ukepenuopfü kezha hau nu rei uko ngulie. Puoe nu mha pete chükeshü Kepenuopfü. He is the Creator, uko ketholeshü süsü pu pezha phikeshü ngulie. Mha pete puothuo chüshü, puoe chükeshü, mu uko puo dzie mhatho zokecü ngulie. Derei, uko puo ze keperokelie geinu u chü kemesalie. Israelmiako se kemesa seyie puo di kiekelie hauha, Ukepenuopfüe uko ze dietsi diekhokelie geinu, uko se kemesa seyie puo di kiekelie süsü ngulie. Kepenuopfü kekrei puorei se di puo ze kemejükeliepfü mo, kekuo puorei se di puo ze kemejükelie kecüpfü mo, Ukepenuopfü kemesatho Kepenuopfü. Thie uko Ukepenuopfü kemesatho Kepenuopfü kecü, uko Kepenuopfü kechachie bayakecü Kepenuopfü kecü uko süsü ngulieya mo mo shikecü, uthuo süsü le kesa lashükhie. Khuso 26 nu mehoshü liro, teigei khrüthemvüko thashü di sü pie se Ukepenuopfü kezha süsü rei kemejükeshü uko süsü ngulie. Sidi kesiu we Israelmiako ki pu di shie, peso gei mehoshü di shie puoe nu, teigei khrüthemvü, khrüthemvü, phrühouliekelho themvüko, puothuo puotha puotoukecü nu tha di, puotei tuki puothuo puo mhatho-u chüshüyakecü, puoe süsü pushü. Mu hakoha pete, uthuo u za nei phrekecü uko süsü ngulie. Puothuo themvü pete puo za nei phre. Mu puo za ki ze di kekrei, themvü puoe nu puo ki krei khrokecü süsü ngulie. Mu ketholeshüe pukecü, süko sü puorei tso mota mo isi. Puorei tso mota mo, morei puorei rükra mota mo kecü süsü ngulie. Supuo khrüthemvü hakoha chüshü ga? Supuo theza khapie themvü hakoha chüshü ga? Mu themvü hakoha bu puothuo puo thau nu tha di puotei ki puothuo chüshüyakezha, supuo hakoha pekru se tuo ga? Chükeshüu Ukepenuopfü zo mo liro, mia puorei süsü chülie mokecü süsü ngulie. Mu süla hanu rei uko, Ukepenuopfü zha thorkecü, Ukepenuopfü kekuo thorkecü süsü ngulie. Tsaliko khu 147 khuso 4 nu. Tsaliko khu 147 khuso 4 nu. Puo themvüko phrüse baya, puo uko za se uko pete kieya isi. Kepenuopfü khrüthemvü chükeshüu, themvü thenie tuokecüko za phrükeshüu, uko za se di uko kieyakezha Kepenuopfü uko si ba, mu puoe nu uko mia puopuo kecü rüli rükrayakezha Kepenuopfü kecü ngulie. Puoe nu kekuotho Kepenuopfü, pete nu tuoyakezha Kemesau, mu puoe nu kerükrietho Kepenuopfü kecü süsü ngulie. Kikemhie di nu Kepenuopfü hau we, uko mezhieko nu uko rükra motatuo ga? Morei Kepenuopfü hau we, uko u nu kera tuoyakezhau kikemhie di puo süsü meliewatuo ga? Thie uko la thenu thukepelo die hau mhakecü süsü rükrashü thenyü. Khuso 27 nunu kedi 31 nu. Khuso 27 nunu kedi 31 nu mhoshü liro, hanu rei Ukepenuopfü süko shikecü pu pezhashü, mu puo mhatho kikecü puo chüshüya shikecü uko süsü ngulie. Israelmiako mia diemia chüketuo ki, keka puo sie puo di ze kese vorkecü teiu nu, ukoe nu Ukepenuopfü uko khawate nhie kecü süsü le. Ukepenuopfü puo mhatho uko gei chükeshü hauha mezhü mo mu ha puotou mokecü süsü le. Khuso 27 nu süla uko hamhie di pu di, Jihova kinu a chau kevieliete, mu Ukepenuopfü a mezhü leya mo isi. Uko self pity isi di lelie vi nhie. Uko thuo uko ngumezhiekecü self pity hauha uko chüpfükecü ngu di. Derei Isaia siedzekesiu we nu uko chü kethepfü di, Israelmiako Kepenuopfü, kechachie bayakezha Kepenuopfü, kijü vala ketso rei chükeshü Kepenuopfü kecü ngu di. Puoe süsü pu di Israelmiako nu chü kethepfüshü. Mha pete se bayakezha Kepenuopfü. Mu puoe nu puo thuo chükeshü mhakipuorei rükra motalie lhokecü süsü ngulie. Kepenuopfü hauha supuo ga, Kepenuopfü hauha kikemhiekecü Kepenuopfü puo ga. Khuso 28 nu mhaca se pushü, Kepenuopfü hau we, kechachie bayakezha Kepenuopfü isi, God is eternal. Kenieu liro, Kepenuopfü hau we, kijü kala ketso rei chükeshü Kepenuopfü, he is the creator. Mu Kepenuopfü hau we, mezhie morei puo nyietaya kemo Kepenuopfü kecü süsü pu, a God who does not grow tired or weary. Kepenuopfüe haikecü puo kecü uko süsü ngulie. Ukepenuopfü süu zhikecü, themia, u mhale merie mu thachükecü la we süsü le tsi tsolie kenjü. Puoe nu u mhale kezie Kepenuopfü kecü, derei we puo silie vikecü Kepenuopfü puo, kekreilamonyü puoe puo thuo puo khapie u pengushü, we puo silie vi zo kecü süsü ngulie. Puo mhatho kikecü puo chüshüte ga, Khuso 29 nu uko süsü ngulietuo. Puoe nu puo nyie morei mezhietaya mo kecü Kepenuopfü. Puoe nu puo mhathoko mezhü kemo mhatho puorei chüya mo, puo chükeshü mhatho pete mezhü mu puotou zo. Mu süla hauha lekeshü ki, we Ukepenuopfü puo mhatho chükezhü nu puo ketsoshüketuo tha puorei ba mo kecü ngulie. Ukepenuopfü mhathoko we question chülie njükecü süsü ngulie. Puoe nu thachü mezhieketamiako chü pekoshüya. Puoe nu mezhieketa u nyieketamiako chü kesa lashüyacü uko süsü ngulie. Khuso 28, 29 mu 30 nu mehoshü liro, u nyiekecü morei mezhiekecü hauha va se thukeshü süsü ngulietuo. Puocae nu u themia we, u thachü nyiekecü, u themia we, mezhietayakezha themia, derei Kepenuopfüe nu puo nyietayakemo, mezhietayakemo Kepenuopfü kecü süsü se kemetsükeshü süsü ngulie. Khuso 30 nu, we themia we, u kevitho teiu nu zo shierei, chü phu tsa di, u kevitho, u kekuotho nu bakecü teiu nu zo shierei, we u nyie taya mu lho tayakecü, u gei voryakecü, süsü pushü. Mu süla u nu mhoshü liro, u kevitho teiu nu rei, u kekuo hauha we, puo do limit yo puo baya. U stamina hauha we, puo limit puo bayakecü, süsü ngulie. Derei, Ukepenuopfü, u me lhokecü, u nyiekecü süsü vorta zo shierei, Ukepenuopfü kekuo khalashüya. Puoe kekuo khalashüya, mu mezhiekecü rei chü kesa lashüyakecü süsü ngulie. Mu siedzekesiu we kemerü die hauha khapie Israelmiako tsü di, Ukepenuopfü kekuo, uko nyieketa tei hau nu, uko lho baketa tei hau nu rei, uko kekuo süsü chü kesa lashü zo ketuo kemerü die pie Israelmiako tsükeshü süsü ngulie. Khuso 31 nu mhoshü liro, tsüra pie sie di thakie chü di nu die hauha va tshakeshü ngulietuo. Tsüra hauha liro, teigei perako donu kediko kecü süsü puya. Puo kezha süsü rei, zhathor mu puo thushie di teigei pro khokecü hauha rei ngupie zivi thorkecü süsü ngulie. Mu tsüra-e nu puo pro kerükrie geinu, kerükrie gei khokelie hauha, puo ngumvümia puo tewalie kelho, thechü sikecü kerükrie puo nu pro kholieyakecü süsü ngulie. Derei, tsüra kekuo süsü rei se di, Ukepenuopfü kekuo ze kemejüshü liro, süsü rei mhatho rei puo mokecü süsü ngulietuo. Mu puoe nu, puo kekuo süsü se di, puo themia, puo khrie merüyakezhamiako chü kesa lashüketuo süsü pu, mu süla promise hauha, Niepuu die phrakeshü hauha hanu ngulie. Niepuu we nu kekuo süsü chü kesa lashüta liro, lhotayakezhamia rei, Ukepenuopfü khrie merü di, u kekuo chü kesa lalieta liro, ukoe talietuo isi, ukoe talietuo, ukoe chatuotuo, mu ukoe nu, takecüu nu, chatuokecüu nu, u nyietalie lho, mu mezhietalie lhokecü süsü pu. Mu Ukepenuopfüe hamhie di, puo khrie merü bayakezhamia gei we, puo mhatho haikecü chüshüyakecü süsü ngulie. Pfhekecü hauha we, rüsekecü puo kecü, themia kelhou nu rei süsü ngulieya. Waiting. Haya ha chü rei phiya. Kekreilamonyü hauha, pfhekecü we, sügei sihiekecü rei se morosuoya. Pfhekecü we, kepele rei se morosuoya. Mu pfhekecü hauha we, mha kekrei puo merü bakecü la nunu, pfheyakecü süsü ngulie. Kichie puo pfhe satuo ga kecü süsü rei ketsoshüya. Mu ki puo, kesia ketso rei pfhe morosuokecü, sikecü tei vorya. Ibriko thuthe 11, khuso 13 nu. Ibriko thuthe 11, khuso 13 nu mehoshü liro, Ukepenuopfü themiako we, Ukepenuopfü Jihova isikecü Yahweh, puoe nu puo promise khakeshü hauha, ukoe ratsa nu kepele se di süsü pfhe zo vor, mu ukoe uko kerhei teiki süsü ngu moketa süsü chü. Derei Ibriko leshü nu mehoshü liro, we kepele se di süsü pfhe zo vorkecü süsü ngulie. Thie uko puotei khrükhrie mokecü tei puo nu, lhou di nu shie, u nyiekecü, u kemha chükecü, mu kemerü tsa phikecü, sikecü puo nu keperhie di lhou ba. Derei Niepuu die nu, tsiedo se di uko rükhra lakeshü puo liro, Kepenuopfü, kezhatho, kekuotho Kepenuopfü sü thie, u ze ba zokecü süsü ngulie. We thie, kechachie, mu kechachie tuoyakezha Kepenuopfü puo, u bu u kepele, u kemerü pie, puo gei shüliekevi Kepenuopfü puo pie, Ukepenuopfü chükeba süsü ngulie. Puoe nu kekuotho Kepenuopfü, mu puoe mha pete, kekha se baya zokecü Kepenuopfü kecü, uko süsü ngulie. Thie, Kepenuopfü haikecü puo pie, uko Kepenuopfü chüliete. Mu süla thie, Kepenuopfü u kelhou nu puo mhatho kikecü puo chüzhü shi, morei kijü nu, Ukepenuopfü puo mhatho kikecü puo chüzhüte shikecü, we süsü, ketsokecü themia we, ketsokecü u mezhü morei u tha ba mokecü süsü ngulie. Puoe nu, mha kesa chü lashü zotuo. Puoe nu puo mhatho kesa chü lashü zotuo. Mu puo mhatho kesa chükeshü nu, chü keshürhokelie theja se vorshütuo. Chü kesa lakelie theja mu thenou thu kepeluokecü theja se la vorshü zotuo. Mu puo mhatho kesa hau chükeshü teiu nu, puoe nu, we puotei kerie hauha rei, puotei kerie hauha nu, puoe nu u bu thu lashüliekevi puoe süsü chüshü zotuo. U chiekecü phrühouliekelho, u chiekecü mhathoko nu rei, puoe u bu taliekevi süsü chü lashü zotuo. Mu thithie kelhou nu rei u bu dietho di tuo voliekevi puo, puoe puo theja süsü rei khapie u tsüshü zoketuo süsü ngulie. Mu Ukepenuopfü puo die phrapie uko tsükeshü liro hauha, puo promise hauha, uko lakecü, mu hauha, uko kemerü zokecü, uko süsü rükrashükhie. Kekreilamonyü hauha, Ukepenuopfü die, mu Ketholeshü nu hauha, khapie, thupiekecü hauha, khapie uko tsüshü. Pu Lakeshü thuthe 7 khuso 9 nu. Pu Lakeshü thuthe 7 khuso 9 nu hamhie di thushü. Süla Jihova nie Kepenuopfü sü, Ukepenuopfü zocü siliecie. Pelelie kesü Kepenuopfü, puo khrie mu puo die zeyakezhamia geiwe, phu 1000 ketso rei, puo dietsi diekho mu puo kekhrie ketho khapie baya isi. Puo pele, puo siliecie, mu puo peleliecie, mu uko puo khrie merü di puo die ze nu lhouya zoliecie, puotei kesa, puo mhatho kesa chükeshü nu, puo uko kekuo chü kesa lashü zotuo, u mhokecü hauha chü kesa lashü di bu, thushiekelie, takelie, mu kelhou rüve hau nu, dietho di tuo volieketuo, phicha rükrükecüko rei pie di tuo sa volieketuo puoe kekuo süsü khapie peteko tsüshü zotuo, Niepuu die hauha, n la mu a la we Niepuu bu thie thu kepeluo theja, mu chü perhei lakelie theja khapie, uko peteko tsüshükelie chülie thenzü. Puo thela nu a keze kenu rhei ba di a kecha thela chüshütuo. Kekhrie Niepuu hieko n za pie sieshüya we, no kekuotho Kepenuopfü kezhatho, Niepuu hieko kereko, hieko chie kethako, Niepuu süko sü le pezhawa di, hieko n le pezhalie motaya. No ngumezhie di chütuo, hieko kejo kemoko va pie hieko tsü di, hieko ruopfü mhi khrüshü di, hieko bu tuo la sie di, n ngu pezhalie, n kekuo süko sü le pezhalie di, Niepuu n khrie merü di lhou vokelie chülie thenzü. No hieko khrohishücie, n pfhe merükelie, n khrie merü balieketuo la, kepele khapie hieko tsücie, sügei sihiekecü theja khapie hieko tsücie, Niepuu sidi hieko bu n khrie merükelieu chüliecie, chütuo kerüsuo tei hau nu, Niepuu n ze kekuothokelieko, no pete japie chüshülie, huomia chü phutha chü mezhie, huomia u nou suo nu zhie tupfü di, Niepuu thenou, Niepuu, kekuo rei mengu ba mu kishi, hieko kecha rünyü se vo di süko sü pete chüshü di, chütuo Niepuu chü kesa lakelie theja, thenou thu kepeluo theja, mu noune theja bu peteko gei bakelieu chüliecie, Khrista za nu chashüya we.